काय पेमली, यो पाणी कदी बंद वे काय? मारे तो कणी खेत में उपाड़ी थकी पड़ी ने, मारे तो कणी सोपणी ने। बस, दो दिन में घबराइया। पेला तो नींदवा जरिया तो घणो तपी रो तो थाए तो ने, ने घणा सोयाबीन थाके वंट खाई रहा था ने। अबे बोलो अबे, अबे पड़ी रो तो जगी पड़ी रहे। ए, पर महंगा भाव की कणी लईने वई रखी है मने, ने वा सब हड़ी री वा खेत में। अबे मन यही नी माने, पाणी नी वरे तोई, ने पाणी घणो वरे तोई नी माने। कई करां रे, ऐसी जिंदगी माकी। आंटी जी, कई दुखड़ो होई रहती काओ? ए, कई कूं ए सोनकी, जमानो घणो खराब है। कोरोना आयो, ने सोरा सोरी की भणे वगड़ी ने, पाणी नी पड़ियो, ने बिजवारो वगड़ियो लोगा के ने, महंगो भाव को बिजवारो लाया ने, कणी महंगा भाव की लाया ने, फिर अतरो पड़ी रो जो कणी माके हड़ी री खेता में। अबे कई कां कोनी, मी तो कम पड़े तो ही दुख है, ने ज्यादा पड़े तो ही दुख माके तो। काय चंपा, या साड़ी ओढ़ता ओढ़ता कतरा महीना विये तो है? आपणे दर्शक ही दांत काढ़े के या साड़ी नी बदली थने अबार तक। काय जड़ वई रे साड़ी, जड़ वई। थोड़ा इनके प्रेस व्रेस कर लेना, ये कलर वलर करे थोड़ो। हाँ, वो पेड़ो ओढ़ो के। ए, लॉकडाउन लागी रो तो, तो मु तो मंडी नी गई देखे, कई साड़िया लऊं मु। आपी साला काले परसू, यहाँ दो तीन साड़िया रखेगी, कोनी? आंटी जी, मंडी में नयो नयो माल आई गयो है साड़िया को। मालूम पड़े कि दूसरी जने या जावे थी, जाओ जा तक। अने भले टेम पे चल जाजो। कटे राखी दो चार दिन पहला मत जाजो, तो सब विकी जागा नयो माल। चाय वाला चाय, चाय ले लो बहन जी, चाय। दीदी, चाय ले लो। चाय, चाय, एक बार पियो, बार बार पियो। क्यों दीदी, थाके चाय भरनी कई? ए दादा, मन तो सा छोड़ रखी है, 2 वर वइया। कायो लाल साड़ी वाली दीदी, थाके चाय भरनी कई? मार तो कणी खेत में हड़ी री, कई सा पूं ए नाना, मु तो सा नी पूं, मारो मन नी वि रो। ने दीदी, तम पी रा कई? भैया, मु तो कॉफी पूं, चा नी पूं, और मु तो अबार पीने ही करती। तो ती सब यहाँ क्यों बैठी? यहाँ पताहे वटे री कई? थाई घर जन बोगे, मारी दुकान के यहाँ फोकटी भीड़ लगाई री थी। कर नाना, सा पीवा की इच्छा कोनी तो जबरदस्ती पाया कई? मने जगह तो खुद ही मांगी लां मी। ने थोड़ी देर मना करेगा बेटा तो थारे अखरी रहा मी। रेवा दे तू, रेवा दे मां चुपचाप। काय सोनकी, मने उड़े तू बीए पास होई, तो तू माके सोरा सोरी भणे दे कोनी काय गाम में, बड़ा स्कूल नी लागी रहा तो। मारे सोरा सोरी सब भूलिया सब, गिनती ने, पाड़ा ने, अनारा ने, नाम लिखता ने, थोड़ा बहुत किताबा पढ़ता, कईज नी आवे वणा, कईज। तो काय, थोड़ो खान तू हिकाई दे कोनी वणा ए, जहाँ तक स्कूल नी खुले वहाँ तक। ए हाय सोनकी बाई, काय मैं गुवाड़ी का सब सोरा ए, मु यमो थारे यहाँ भणा भले। ने सब ती 100 रुपया देवाड़ दूंगा। तो थारो काम बढ़िया थारे यहाँ, मैं सोरा सोरी, ये में रवड़े, रवड़े नीगा ने वी दो अक्षर हीकी जागा। कर दे सोनकी अतरो काम तो गाम के भले। ओ भाभी, भणे दूं भले मु तो, पर थी बाद में नखरा करोगा कि माई नाना यू नी हीरो ने, ऊ नी हीरो ने। मु खाली सब ए बेवाड़ दूंगा, भले पहली में वो ने पांचवी में वो। सब ए अनारा हिकाई दूंगा, सब ए पहाड़ा हिकाई दूंगा, सब ए नाम लिखता हिकाई दूंगा, गिनती हिकाई दूंगा। पर यूं अलग-अलग नी भणाऊं मैं एक-एक के। 15, 20, 25 छोरा, सब ए एक हरीको भणाऊं मु। वे मंजूर तो बात करो मार ती आगे। ए बाई, का था मन पड़े नी, अशो कर ले। मु 3 रुपया रोज की सब ती देवाड़ दूंगा था नी, एक छोरा का 3 रुपया रोज का। ओ भाभी, रेवा दो थी, 3 रुपया में कोई भणावे कई, ने वण में थी थाके नाना थाके पीरे जा जावा चार पांच दन तो खोवा, मु तो आठ दन थी मां राखी पे पीरे गई थी, जो का 25 रुपया कम वण रिया ने। अशो नी चालेगा, 500 रुपया महीनो लूंगा, भले थी थाके सोरा पीरे ले जाओ, ने भले सोरा घर में हुआड़ो। पर 1 तारीख के दिन मु हर सोरा थी 500 रुपया लूंगा, भले वो पहली को वो, ने भले पांचवी वाली को वो। 1 रुपयो कम नी लूंगा अंती। काय सोनकी, फसला उ नी वी री, माय कणी हड़े री, ने कई करी काय तू? थोड़ो बहुत मन मार ले कोनी, 200 रुपया महीनो ले लीजे। ये तो घणो वई जा 500 तो। रेवा दो भाभी, 1000 रुपया की साड़ी लावो थी हर आठवें दिन। ने मोबाइल में भले 500 रुपया बैलेंस रखे लोगा, पर सोरा सोरी की टेम पे थाई कांदा की कणी हड़ी दिखावे, हैं? 500 रुपया वे, तो मु कोचिंग, ट्यूशन खोलूं, नी तो मार तो विचार कोनी हल्के। वाह सोनकी, देखा, मु गुवाड़ी में सब सोरा सोरी के माँ बाप ती बात करूँ, देखा नी। ने 500 की हाँ करूँ वणा ती। पसे मु एक दो दिन में कूं तो हाँ ना। देखो भाभी, मारो मांडो तै वई गयो जनवरी फरवरी में, तो मु भणाऊं नीगा सोरा सोरी। अब खाली दो तीन महीना भणे पाऊंगा। ने थी तो कई दो काल ती कि काय सोनकी, थन तो ट्यूशन लगाई, तो मांडो उनारा में करनो पड़े, मारा सोरा सोरी के भणनो वगड़े, तो अणी बात को होच मु नी करूं। अगर मारो मांडो वी जा तै, तो मांडो करूंगा, फिर भणाऊं नीगा मु। वे मंजूर, तो हाँ करजो, नी तो आपकी थाई करे, नी माई करे। ओ भाई, देखो तो, ये एक एक वेत की सोरिया, मांडा पले कई मरी है, मांडा फिक्स वी जा गणा तो, तारीखा का तो पता ही कोनी ने, सोरा वारा तो मालूम ही कोनी कि मांडा फिक्स करेगा ने, ये पहले उमकी री है। चाय वाला चाय, अरे भाभी, दीदी, चाय पीने की इच्छा वि री कई? अ मारा बा, यो सा वारो घणो भारी मंड्यो हो। अरे दादा, थाकी दुकानिया हमें जे हाको कर दांगा, ती बेटा रहो कोनी सुप साप। अरे दीदी, ती सब मांडा की बात कर रिया था, जो मने होचो कि मांडा में चाय वाला की जरूरत तो पड़ेजगा, तो मु थाका ती हाई ली लूं पहले थी। सोनकी, मांडा की तारीख फिक्स वे नी वे, पर थारा सा वारो फिक्स वई यो अबे, ध्यान राखजे अणा को। अरे भैया, जाओ यार, थी कथी के जने की बाता हुण रिया यार, था काम करो कोनी थी। वाह, तो फिर दो तीन दिन में मी मंडी थी साड़ी भी लावांगा, ने गुवाड़ी में सब पूछी लांगा, ने थो की दांगा के ट्यूशन कद ती लगानी ने कतरी बतांगा, ठीक है नी सोनकी? वाह ठीक है, पूछी लीजो ने मो की दीजो, ने साड़ी लावो थी आंटी जी, तो मो बता दीजो, मारा मांडा में मो थोड़ो आइडियो हो जाएगा, मो कशी कशी साड़ी लाणी, ठीक है नी? काय खार पूरा हो जावे तो उपाड़ी थकी कणी हड़े तो कोनी के? ले बता नी काय। अरे यार, ये कांदा पुराण बंद कर यार तू। कई तू दिमाग खाई है इज्जत की। अरे जो वेगा वी जागा यार, पाणी पड़वा दे तू, कूड़ा भरवा दे।